Èstiède, essuyer. I stièd lès bidons. Il essuie la vaisselle. Dîre ès-n-idéye, estimer. I dit s'n-idéye su l'afêre. Il estime l'affaire. Èstoumakî, estomaquer. Il a èstoumakî s' feume. Il a estomaqué son épouse. Èstropî, estropier. Èl pôve ome è-st-èstropî. Le pauvre homme est estropié. Èstaurer, étaler. I s' staure pa-d'vant mi. Il s'est étendu devant moi. Fé à s' compte, s'établir. Èle fét à s' compte dins l' vinte. Elle s'est établie dans la vente. Rètamer, étamer. On l'a rètamé. On l'a étamé. Stançoner, étançonner. I stançone l'uch. Il étançonne la porte. Astokî, étayer. Il a astokî l' mur. Il a étayé le mur. Distinde, éteindre. L'èfant distind l' courant. L'enfant éteint la lumière.